Nu wat, dabber rēizan pergūbusis prei stabban. Stop, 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 stop. Tēt mazzi en stabban? Imtun dājans iz stabban, iz wiersa... Mazīngi dabber ni. Tū bijā si, kāi stas pjāsmas, mazīngi Deiws Perkūns, Pergrubris. Tū bijā si. Tū mīri, jāu deiwāi bēi stwi? Bēimuns? Nu, tīt mīrimai sen Ingan, anga bēi jāu deiwāi, anga widāwusis nūsans dājans. Wīda iz dāngun. Ast dīgi aulaūwušai garrjai dwāi. Ale tīt dau cana? Nu, tīt, per aīnan garrin, per antran garrin. Tīt? Nu, dwāi, tīt. Ale tīt šerlaka? Nu, tū wīda stwi, tēt ast. Taūwu preisin. Ale tīt šerlaka. Ka? Prātu. Nu, tīt šerlaka, as garris preisin. Nu, tīt. Taūwu preisin? A tenēi turri buwē, buwē be akkins, drzewa turri. Akkins? Akkins? A kwēi tū wīda akkins? Kwēi garrin turri akkins? Na, na sen biskin sen przodu. Iz pirzdan tenēi turri akkins? Tenēi jaūta wissan. Tenēi jaūta. Tēt senas entrewīngis akkins be wīda. O, jā! Kitawīdai nikāi mes. Tenēi ni wīda, ni dirēi sen akkins kāigi mes, tenēi jaūta sen pastippan sin. Wissan apsurds ast. Mazzimai tāni ka gremtun. Rei fradjun sen ka? Kātun dalai. Ka? Mīla laukā saūlika.